Oke, assalamualaikum, Pak Ito. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban, apa haba, Pak Ito? Insya Allah, haba get, kan. Jadi, pertanyaan itu, kiban phon Pak Ito meurunoe bahasa Aceh. Jadi, Pak Ito kan yang asli dasar bahasa, bahasa Gayo, kan? Ya. Kiban cerita jih dari phon Pak Ito meurunoe bahasa Aceh? Sebenar jih secara bahasa, ayah lon tuan jeut imarit bahasa Aceh. Karena nek beliau keu ureueng Aceh, ureueng Matang Kuli, ureueng daerah Blang Jruen. Blang Jruen. Aceh Utara, Kecamatan Tanah Luas. Jadi nek, nyoe lon nek tu, beliau keu nek jih. Nek nyan memang dari ideh, dari Blang Jruen nyan. Nah, hai trok meuranto Gayo nyan, meunyo istilah awak nyan, meunyo i kamoe Gayo ikheun sangka kapir. Sangka kapir nyan, arti jih plueng karena Belanda. Wate trok Belanda u Tanah Luah nyan, karena desa kamoe nyan desa Bayi Meunasah Punti, di penaken, di Blang Jruen nyan, nah. Jadi beliau plueng lah ngon bang jih. Nan beliau Teuku Nyak Amin. Cuman mungkin bang sepupu beliau nyan, mungkin keluarga Teuku Nyak Asan, sebab ayah dari Teuku Nyak Amin nyan Teuku Nyak Usin. Teuku Nyak Usin nyan ka syahid. I Simiup ideh, di penaken, di Matang Kuli. Jeurat hana meupat le, ya. Hukom ureueng syahid masa nyan. Iya, maksudnya, jadi, maksudnya hubungan dengan keluarga orang Aceh itu. Nah, secara, tapi untuk Pak Ito kan, taunya, hana meurunoe bahasa Aceh dari. Iya, betul. Belakangan si Rahmat kasih tahu, emang. Kiban cerita phon, phon Pak Ito meurunoe bahasa Aceh, pat? Secara nyan jih lon meurunoe bahasa Aceh wate lon tinggai di pesantren Oemar Diyan. Inan keu arti jih, hai kiban, lingkungan memang, ya, lingkungan Indrapuri nyan jareueng ureueng jeut marit ngon bahasa Indonesia. Oh, jadi Pak Ito, teungku inan. Iya, arti jih lon sempat mengajar di Oemar Diyan. Jadi, na padum boh pesantren lah. Bahasa Arab, iya, bahasa Arab. Iya, bahasa Arab. Pelajaran jih keu campu-campu inan kan. Na mantik umpama atau na mustalahul hadis, ya. Na arti jih badi', ya, kemudian bayan, nyan lam lam ilme tuntun sikureueng, lapan sikureueng atau sikureueng salah, sikureueng ploh sekitar nyan lah. Jadi dari pun, nah, iyalah. Iyalah, 90 lah yang mungkin nyan. Jadi walaupun lôn marit bacut-bacut, karena ngön aneuk miet. Jadi ngön aneuk miet nyan leubèh mudah. Arti jih hana ipeungeut, meunyo ngön ureueng chik, sabé ipeungeut lôn watèe di Samahani. Ya. Jadi, nanti Pak Ito jelaskan dengan bahasa Gayo. Bahasa Gayo, ya. Cuman, itu motivasi Pak Ito untuk meurunoe bahasa Aceh. Iya, artinya ureueng-ureueng lain yang, ya, baru juga bahasa Gayo, tapi belum bahasa Aceh. Berminat. Itu yang jelaskan dalam bahasa Boh mi pong-pong bebewene sudere-sudere. Nah, ini iosah kesempatan oleh Pak Iqbal ni aku becerak wan bahasa Gayo, artie secara pribadingku sebenare, aku nume jurusan IPS sebenare ke i SMA. Masa oya karena jurusan roa, ara IPA urum IPS, jadi mayo IPS secara umum. Padahal ike iteliti mustie aku, dasarku turah ku jurusan bahasa. Hana kati, karena minat kebahasaan ni tinggi ati. Ya, artie ara hal dasar si ara i diringku, artie ari kucakku mi aku bebahasa Jewe karena lahir sebenare aku Jogja. I Jogja ni ke bahasa Jewe dan bahasa ngoko, bahasa halus. Ke i Aceh ni mungkin ya lagu Pak Iqbal bahasa Aceh. Beliau urang Bireuen ni. Bahasae ke urang Aceh ni paling jeroh ya awak Bireuen atau awak Aceh Utara. Nah, ya, artie si nguk kusawahan. Jadi, alhamdulillah, ara pepien bahasa si aku belajar, walaupun gere tine i Jogja atau i Muntilan Magelang aku taring, bahkan sempat aku taring i Ponorogo, i Jawa Timur. Ini bahasa awak Jawa Timur ni masuk bahasae kasar. Nah, gere dis lagu bahasa Jawa Jogja ni. Jadi, alhamdulillah, artie pepien bahasa. Nah, i wan pesantren ni pe ara pong-pong ari berbage daerah. Ari Jawa Barat, nah, juga ya belajar bahasa Sunda. Juga ara pong-pong ari Timtim. Nah, ari Timtim, Timor Timur. Nah, sara roa nguk ku. Cuman bahasa kotek si osahie. Nume bahasa jeroh. Nah, besa sine selapis bahasa Gayo si nguk kusawahan ku sudere-sudere bebewene. Yang ke, Pak? Kalau dalam bahasa Aceh ini secara singkat yang Pak Ito peugah nyan pakiban? Dalam bahasa Aceh. Artinya, kalau lôn peugah keu awaknyan bahwa lôn lahé Jogja, rayek-rayek idéh. Jadi, sempat artie aku berbahasa Jewe, Jewe halus malah. Malah karena aku pernah taring juga i Ponorogo, sempat juga berbahasa Jewe, tapi bahasae agak, nyan keuh, tapeugah lagèe nyan. Silapéh Pak Iqbal. Berarti memang perlu dekat nih, kurnya bahasanya, pula menyatakan ada jujur. Ya, cuman tamarit di daerah nyan jadi sabé bahasa daerah. Tapi nyo tamarit ngön bahasa luar nanggroe, lagèe ngön lôn, jih pun watèe sikula i Gontor, ya dasar bahasa ya, bahasa Indonesia, bahasa Arab, bahasa Inggris. Cuman beliau watèe S1 ka jak u Pakistan, ka jeuet marit bahasa Urdu. U Pakistan. Jadi jeuet bahasa Urdu, kemudian watèe jih S2 i Belanda, ka jeuet marit